Happy birthday, sa. Ni yadra ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, ni sa kidavaki ena Ouch Palagi Show. Io. Veitokoni kina o ratou ga na kabani eda dau kila vinaka, Bakers Fresh Breakfast Crackers. Good for Tony. BSP. Perfect for Tony. Perfect for Tony. BSP unsecured personal loan. Io. Kei na Digicel Come and Play. Donu vinaka. Ni sa vana ni vinaka Tony, rogoca nikua. Io. Na siga ni sucu ni Viti FM. Right. Io. Yabaki vica, yabaki vica? Yabaki 26. Kei rau tabavata. Na loma ni kabani qo. Iko na qasi vei au. Ni yadra vinaka na sema tu mai qori vale, na loma ni lori vakaitaukei, taxi, na minibus, kei kemuni kece sara na dau taleitaka na porokaramu qo, nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati, vakarogo sere, ka vakauasivi, biuta mai na nomu veinanumi ena mataka nikua. Drau yadra na turaga. Yadra vinaka tamata, bora, yadra vinaka tamata. Yadra vinaka. Yadra tiko me laurai tale ga me nona kalavata. E sere, e sere tu qo. Sega, sa koci ga qori, sa koci qori. Go. E, kina ti Makaula, yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka na wekaqu. Rogoca nikua keitou na laga tiko yani e dua na sere. Right. Ni sa lai kakaburaki qo na Viti FM, kena cabeti bula tu mai. Io. Na siga ni sucu, na siga nikua. Right. Happy birthday to Viti FM. Kina ti Makaula. Yes, from Apia, Samoa. Rau. Yadra. Ia vinaka, ni yadra vinaka tale turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni sucu nikua na siga tale vei keitou na veiwekani qo. Au vakabauta ni sa rogoca tiko beka nikua na siga ni sucu ni sa lai kakaburaki qo na Viti FM. Io. Io. Ena kena mai cabeti bula tale e dua na yabaki ni veiqaravi ena gauna a tekivu kina. Levu keitou nanumi ira na wekada era mai veiqaravi ena dua na gauna. Io. Era sa lai kakaburaki qo, so sa liu yani na bula. Dina. Era lako taucoko, so era sa toki ena vuku ni qaravi tavi. Right. Ena veivanua, na veitabana vakamatanitu. Io. Vaka kina na veikabani eso ena noda vanua. Ia keitou sa mai tiko qo na veiwekani qo. Io. Me keitou mai tomana tiko na cakacaka era sa tekivutaka mai. Vinaka. O ira sa mai veiqaravi oti. Vinaka. Ena sa lai kakaburaki qo. A very good morning to all the ex Viti FM that are out there listening in right now. Io. We are just coming here to conquer this line of freshness, so that this frequency can be well known not only in the earth, in the sky, in the Mars, and on the other Mars, Pluto, and everything that has shape like a world. Rosi Nava. Yadra vinaka. Tini, yadra vinaka. Yes. Yadra vinaka, yadra vinaka. Welcome to the live stream tu ena mataka nikua, ni sa yadra ni bula vinaka, qai dua toka ga mai nomu happy birthday ena mataka edaidai. All right. Kei na nomuni Kila. Ia. Johnny Cake. Okay, na LM24, kerekere, Karua TJ, blast mada, na sere qo sa na vakarau gole tiko yani. Sa 24 qo, e? Na sere ga ni LM41. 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 Io. Vaka kina vei noqu yaca ena basi ni Wailoku. Io. Era vuli veitokani ena mataka ni veiqaravi qo ni yadra ni mata vinaka. Juicy Fruit. Io. Ena KH Factory, kabani ni taukei ni toro, se, se. Ai. O ni tara vuli veitokani, o ni ta serai. Isa. Io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Thank you so much. Meli Nacalevu, Rosi Nacabatini, Sulueti Toho Uvaluvou. Ia, bula vinaka mataqali. Tou sa yadra dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka. Ia. Ena vuku ni qaravi tavi ena siga edaidai. All right, Sulemana Manaki, qori out. Marau. Qo na sere ga ni Viti FM keimami sa. Okay, okay, la me sema na sere qo. Io. Ko sa Ko sa lai taura. Io. Na sui ni noqu ivola. E lako mai na qaqa ni sere, na lagalaga ni sere. Io. Ena tou sere ena mataka ni vei. Rogoca. Io. Ouch Mama, take it away, please. Oh! Diwa, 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 ono. A mai tekivu kina. Matai ni Novemba na kena tiki ni siga. Roboti Viti tu nikua kei vuravura. Na Viti F M ka mira qai kati sega ni vakasuka. Waikete tai levu na nomu vanua dina. Mai keli ra dua, qori na yacamu, rogo tu nikua. Maria Solomoni, mai Natewa, rui yawa dina. Matei Taveuni, o Ilei na tagi modia. Litia Daugunu, o Sagani na nomu yavuyavu. Demesi Kakae, mai Vua na nomu ikadamu. Leivanua Levu, ko Rui Wananavu. Bena vula Uradamu. Ni kadalavula, tamata levu, qai domo levu. E vavutu sai na tui nuku, e tai levu. A tukuru mudu na vunaqoria meu sa lesu. Rose na volavola na lawabula e na ikeleana. Isa ouch mama na yava kini lai levu. Veivakalasai ena veimataka e sega ni cegu. Leio beliki, io dravu, lea mai na vatu. Au bole mate nomu baravi ni rui wananavu. Isa ouch mama, na yava e kilai levu. Veivakalasai ena veimataka e sega ni levu. Leio beliki, io dravu, lea mai na vatu. Au bole mate nomu baravi ni rui wananavu. Erui wananavu. Hey! Ho! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, happy long life, happy long life to you. May God bless you. May God bless you. May God, may God, may God bless you. Three cheers! Three cheers for Viti FM. Hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hooray! Kaila! Woo! 26 years old. Viti FM e kamica qai kaci. Hip, hip! Ei, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu na vakananumi, vinaka tu ni sere ni sucu nikua, no, nanuma, rogoca. Io. Share-taka, like-taka. Io. Share-taka, baleta mera kila. Kerekere tiko o Mei me dua kena sere. Io. Mei, Mei cava? O Mei, o Mei, o Mei. Mei. Ei, off the cuff mada ga, dua na sere kei Mei. Mei na bitu, Mei na bitu, sema voli mai ena bitu. Me donutaka na veimama ni bitu. Ori. Ai, tupalagi duri tuku. Ori, mai va. Mei. O Mei na bitu, o Mei na bitu, e dredre voli mai loma ni veibitu. Veibitu, voli vutu, na ka kece ga e vutu. Wele o Mei na bitu. Mei na bitu tiko mai loma ni rumu. O Mei na bitu, o Mei na bitu, e tiko sara mai na uru. Loma ni rumu, loma ni rumu. O Mei na bitu. Sere sarasara ga mai loma ni rumu. Sarasara. Mei, keitou vakabauta ni marautaka na kemu sere. Io. Ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Billion Man, vinaka vakalevu, taciqu, kalougata tiko. Vakabula vakayadra tiko yani vei kemudou kece sara na mata timi ni Red Line. Io. O Father Sevex, Father Sevex. Oi, Father Sevex, sara vinaka, bula vinaka. Vinaka, vinaka na sere. Mawa sa oti. So, vinaka vakalevu. Io. Isa, o ratou na Vula Serau kei Vaturova, ia, ouch. Wailei. Ratou sema tiko mai na Kaora Place, na Vuli Housing, ena mataka nikua. Wailei, dou kalougata tiko, io, kalougata na sasaga, kalougata tiko, vinaka vakalevu. Vinaka. Dredre sara tu mai o Mei na bitu, e. Io. Mei na bitu. O Mei na bitu, e wele tiko mai loma ni rumu, io, ouch. O Mei na bitu, e kaci tiko mai loma ni rumu. Io. O Mei na bitu, e signal tiko mai loma ni rumu. Right. O yau sa gole ga vei Mei na bitu. Tukuna mada ya. Mai, kaya sere. O Mei na bitu. Ia. Vata tale, Mei na bitu sa stani ko. Mei na bitu, o Mei na bitu. E kaci, kaci mai ni rumu. O Mei. Bitu o mei na bitu. Kavi kavi mai lomani rutu. Sikina labai lomani. Me mai masida kui bumu. Au sa na gole yani kina rumu. Me yacova na gauna. Eda na veirogoci toka kina Rockstar Buta na itokani ni kalougata ni marau tiko. Happy birthday to Viti FM, kamica qai kaci. Uro tale yani. Ena kemuni kila. Moce, kalougata.